Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li'na Miorinda Yesu Keristu, maida kata sembayang kata dengi patulu pagata o wali Ngiyau a Matua. Maida kata sembayang. O Ala Mori ma, a enga na manawara kololuwa gama. Nda pakaloko maga, ba makako, ba mawili, ba matoleka kaniya, neti bontana mangedana, tandana ba manawara maga, parai mo, poda ama iya ata, iya ata. Ne lolonga awa'i pa namori, tandana ba manawara maga. Na rapa kaloga awa'i ne bine'e Ama, ngga'i nanggu kama renge na li'na mono ngarana, kana panunga gama, luguli mangge. Tulu ma wa'i ni Ngiyau Mu a Matua, ngga'i nanggu, ne li'mu parenge ma yudi kiya, kama wa'i taka koge, kama ponda lako atedana ma, mono kama pakako iti toleka. Lima ko Ama, renge ma tabaya ma, o, marsala bokala parai. Oro ngarana Ana Manemu, Yesu Keristu, ampeneki sembayang. Amin. Ole dadinggu, li'na Miori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, Rawi Pakitangge A Hinana Manawarana Karetu. Tadeke wa'i wali surat Kira Ndadi Bo'u, surata Pasuru, kawuku a ka-4, mata 13 dukini mata 31. Na pakananunda, ne bina ne'e, tadeke wa'i wali mata 20. Lunggu ina li'na Miorinda. Taka nda namoda kiwe ne yamme, ba nda mateki kowe ne ba apa we ba eta ma mono parenge ma. Ole dadinggu, ba ta kananu kongge ne kako na bangsanda Indonesia, wa'i ngge iya akala pawa'ida bangsa a jajawanda. Na akalda, a rawindi pei patada, ngga'i da paama-paama, toko-toko a mangawutana ata papato'o, kanda kole kana kaloga ba panewe, lunggu idandi. Ba oro ba ida ata papato'o ngge, ba ida ba na akondo na ata, ba nggobanda, lunggu ida ngge. Kanyaka a wopawi Bung Karno, Bung Hatta, mono toko-toko wadeka, mono paama-paama. Ba pali'ekandi, ba pamarondi, ba taindi nggondana, lapata a kambu ate ngge ba ukuna pamatewi. Taka ba lango kapei pangkona we, ne atena mono andua tubana ata mangeda, ata Indonesia, nda na mapandeke ba padeka we, mono ba nakuke. Ne ukuna pakambu ate, ngga'i ka merdeka lunggu ba ina, ka singga ngge ne penjajahan ba ina, enga dadi na we. Duki takana bangsa Indonesia ba na merdeka we. Ba ko ole dadinggu mi, ina kai we neti na li'na Miori parengenda. Lango kopo ida lende lima na Karetu, Petrus mono Yohanes, ba pangganggu tawi, nda ki ate ki, mono nda nyadenga ki ngge paotora denga da, ba bata ngge tubana manawara na Karetu. Enga nyage ba teki we iti iya pandou, iya pandou. Sei ndala a iya ata a kaliku, nda pande pakako, nyawe iya tanduka pakaroba denga parawi da. Wa'i ge mono lede ge ngara na Karetu. Mono a eta we ata a luwa mangeda na. Boto bibitana yalla na dadi we, mono nda na boto ki we, nda pakede wa'i ge. Palima pawa'i na Karetu, Rasul Petrus mono Yohanes, enga nyage ba paratu ge ne parawi na yalla. Mono ba bata ngge ne li'i bisa li'i mandi na Karetu. Ba sou manango denga ida mono du dadi wadeka. A kananu taka ge mono na matombo ka kiawe pawesi ate wa'i da. Oro Ngiyau a Matua ba na pawili touwe kidana da. Ba enga nyage ba paratu ge ne manawara na Karetu. Ole dadinggu, apa we pandou nda paparatu denganda we, ba ta pakako we ne manawara na Karetu? Na wali ngge, wali wa'i ngge mbarandra, mbara dounga, mono wa'i kai ngge oro wali nggeonga. A wali mbara tou dounga, ne ba ta mandrauta mono mata kindewa, ba ta aro ngge ne mawila, podda balau. A wali nggeonga, ba wa'i a pangganggu tawandra, ata eka. Ba patukandra rawi ngge ne tolekandra tena, tolekandra pambeina Karetu. Ndra deku ngge ina we surata bisa. Ba ko ole dading, taka langka peikona we, enga nyage ba ta teki we, ba ta bata ngge ne li'na Miori. Ndra ngaukan, ndra kadanakan paratu ngge ne manawarna Karetu, ba pakako we mono ba tuda we tilu tolekandra. Amin. Maida kata sambayang. O Mori, netina mo panunga ba maga. Ngga'i nagu kama paratu ngge, kama tuda we, kama teki we ne manawara mo, podda ba ma ia ata, ia ata, tilu toleka ma, parana du dadi ma wadeka. O Mori, na talu taka we ba ma mandauta, mono na talu we ba ma ta'i ngge lira, apa we neti na pateki mo, li'mu parenge manena. Lende nane wina Mori ba marenge ko li'mu, ngga'i nagu kama pakako taka ko we, wa'i ni Nyawu Mu a Matua, kana tulu gama, ia ata, ia ata, a renge, kama pakako ko we ne li'mu. Duka kina sambayang ma o Mori, renge ki maga, mono taudra madi sala bokala parai. Oro ngarna Ana Mane mo, oro ba Yesu Karisto. Amin. Ole dadinggu, duka kina neti na li'na Miori parengendra ne lodo, ndra bula kangge like we, komen we, subscribe we, magini ngge, paratu ngge bara ole dadinda wadeka, oro ainana, ba ko ole dadinggu, tadana bana mono ta marenga denga, ba ngini YKB Sumba, ba ta talara ngge ne li'na Miorindra, oro ba Yesu Karisto. Maringina.